Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua mayuu jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaashii süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. En la EPSI Anas Wayuu escuchamos, gestionamos y respondemos. Si tienes una petición, queja, reclamo, sugerencia, denuncia o felicitaciones, cuéntanos. Tu voz es importante. Queremos escucharte y seguir construyendo juntos la salud que mereces. Comunícate a través del correo info@epsianaswayuu.com, línea gratuita 018000 962780, o acércate a tu punto de atención más cercano. Confía en nosotros, la EPSI sí te responde. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSI-kat Anas Wayuu, jaapüin jünüiki süchiirua tü kasa mojusü otta anasü ji'rakat, jü'iteein, jü'ikajaain sünain karalouktain jia, jüyouktakat, eere wane kasa anakalia, aapüin jia analu'ut sümüin, aka jamüin, eesü kasa anasü yalala. Tü jünüikikat, wa'atapajüin. Jia jünainjee jüpüshua süpüla wakumajiraainjatüin sukuaippa anainjatüin tü a'yatawaakat tü kee'ireekat jaa'in süpüleerua jiakat. Jaashajaapa o jüshajapa sulu'umüin tü kachueerakat info@epsianaswayuu.com otta müsia sulu'umüin tü kachueerakat maliapatsat 018000 962780. Jürütkaapa sulu'umüin tü shipiakat Anas Wayuu, julu'upünaa eere jia pejeein wane'ewai jukua. Eeshii jia wamaa waneepia tü EPSI-kat aküjeerü jümüin tü kee'ireekat jaa'in maalü. Jünaja'uchii waya tü aa'in anajüsükat saa'u anas. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. Muy buenos días a todos nuestros oyentes. Les damos la bienvenida a esta nueva emisión de Tú y yo hablemos de salud, el programa de la EPS indígena Anas Wayuu, donde cada semana compartimos información clara y útil para cuidar tu salud y la de tu familia. Hoy hablaremos de un tema muy importante para las familias, especialmente para las madres, padres y cuidadores: los cuidados del recién nacido, una etapa clave para garantizar un inicio de vida sano y protegido. Para conversar sobre este tema nos acompaña el doctor Franklin Sarabia, médico pediatra y líder experto en salud infantil de la EPS indígena Anas Wayuu. Doctor, gracias por estar con nosotros. Watta'a maalü jüpüshua. Anayaawatse joolu'u jaapüinjatüin tü pütchikat sütüma tü yootookat sulu'ujee tü EPSI-kat Anas Wayuu. Otta müsia sütüma türa walakajeetkat pütchi yaa Maiko'ujee jümüin jüpüshua'ale jiakanairua aapakana jia maa'u, nawale müyuu niwa'irua mayuu, wasiipünuu, wapüshua otta watuushiirua aapakana shia maa'u. So'u ka'ikat tüü, aashajaainjana süchiki wane kasa ja'ijaasü ma'i namüin wayuu napüshua, tooloyuu, jieyuu, na kachooinkanairua maa'ulu yaa. Aashajaainjana waya nachiki na tepichikanairua, naa'inmajüin na tepichikana jemeliiwa'aya naya. Süchikijee jemelii, yaapa naya anuuipa'amüin. Aka jamüin, eere ja'ijaain ma'i süpüla anainjachin wane jintüi, katüinjatüin no'u, mülo'uinjachin nia, süchikijee nujuittüin süle'eru'ujee nii. Soo'opünaa tüü, yaainjachi aashajaain wamaa chi doctorkai Franklin Sarabia, wane médico pediatra süpü'üya tepichi, a'yataashi sümaa tepichi. Nütüjaa aa'u tü wanülüü sünainkat tepichi, a'yataashi nia wamaa yaa sulu'u tü EPSI-kat Anas Wayuu. Waapaiwa nünüiki so'u ka'ikat tüü. Doctor, los primeros días de vida son fundamentales. ¿Cuáles son los cuidados básicos que debe recibir un recién nacido para proteger su salud desde el inicio? Palajatkat asakiraa nümüin tü doctorkai, müsü mayaa: watüjaa naa'in, ja'ijaashaatain ma'i naa'inmajüin wane jintüi nujuittaiwa, palajatkat ka'i nümüin. ¿Jaralü ma'i naa'inmajiatka wane jintüi nujuittapa anuuipa'amüin, waapaapa nia, yaapa nia, süpüla waa'inmajüinjachin nia, süpüla anainjachin nia suulia ayuulii, suulia joojooin nia süpüla ayuulii? Muy buenos días para todos nuestros afiliados y oyentes. Los primeros días de vida son determinantes para la salud del bebé. Desde el punto de vista pediátrico, el cuidado inicia con el contacto piel a piel y la lactancia materna en la primera hora de vida, porque ayudan a regular la temperatura, la respiración y fortalecen el vínculo con la madre. Es clave mantener al recién nacido en un ambiente limpio, seguro y abrigado de forma adecuada, así como realizar un cuidado diario del ombligo, manteniéndolo limpio y seco. Además, desde la EPSI Anas Wayuu, insistimos en la importancia del control médico del recién nacido al tercer y quinto día de vida, ya que en estos controles podemos identificar de manera temprana problemas como infecciones, dificultad para alimentarse, coloración amarilla de la piel llamada ictericia o pérdida excesiva de peso, y actuar oportunamente para proteger su salud. Anuu nünüiki toktotkai shi'ipajee tü asakiraakat. Nasaküin jia watta maalü jümüin jüpüshua jiakanairua wamaajanakana otta naapakana tü pütchikat. Palajatkat ma'i ka'i, wane ka'i je'ijaashaatasü nujuittapa chi jintüikai anuuipa'amüin, müshi niakai. Chi jo'uukai, nujuittaiwa'aya so'u tü palajatkat ka'i, je'ijaasü ma'i eeinjatüin tü niikat, nutu'umaatüinjachi yaa, achuje'eramaatüinjachi nima'at, süka jamüin, ojutalaasü tü nüsosochonko, tü nüpanachonko, süpüshua'ale nüle'eru'upünaa, ojutalaasü yaapa shia otta müsia tü nuturulakat. Süka jamüin, nia chaa süle'eru'ujee nii, ja'ishi, tuttüshi, nnojotsü jaa'in kashin yaa anuuipa'amüin, akashin, süka jamüin, naata tü jouktaikat alu'u, aka nujuittakat aka, aka ma'i maa'ulu yaa joo watta saalii wanülüü sa'aka. Müsüse je'ijaain, sütsüin sukuaippa tü niikat jünain nüko'oluinjachin nia, aliinjachin nia jüpüla, yaainjachin nia, leintüin jünain. Shia je'ijaakai mejepüla anainjachin chi jintüikai otta wuleeinjatüin tü mmapa'a eere nia. Otta wane kasa aa'inmajünatkat nünain, ana'najachi wane'ewai waneepia, o'oojinnajachi süpünüin tü süpüla ka'ikat, ana'najatü tü nümochichonko waneepia suulia sü'ikaajüin, suulia yooijain. Je'ijaakalaka, sütüjaanüin aa'u, wuleeinjachin nia, josoinjachin nia waneepia nütapa'a. Yaa sulu'ujee tü EPSI-kat Anas Wayuu, wamüsü jümüin: je'ijaashaatasü müleka jemeirü chi jo'uukai wunainküin, jaa'u tü apünüinkat ka'i, jüntiramaata nia ni'rajaanaiwa otta nnojo jülatirüin süchikijee ja'rai ka'i, jintüikai nipialu'u. Süka jamüin, ekerotüinjachin control, atüjaanüin saa'u anale nia, kasa ayuulin nünain, kasa wanülüü nujuijiraaka amaa, anale niküin, anale nukuaippa, anale nütapa'a, anale naawain. Otta müsia süpüshua'ale tü kasa ja'ijaakat nümüin, süpüla anainjachin nia, aapünamaatüinjatü nümüin, maalümaatüinjatü nümüin chi jintüikai suulia joojüin nia süpüla ayuulin. Müsü nünüiki toktotkai jümüin watta maalü, wa'lemüinyuu, niwa'irumayuu. Señor afiliado, recuerde que todos los miembros de su familia deben estar inscritos en la misma EPS. Esto garantiza una atención integral, continua y sin interrupciones en los servicios de salud. De acuerdo con el artículo 2138 del Decreto Único Reglamentario 780 de 2016, la unificación familiar es un deber y un derecho. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Wane'ewairü jukua jiakanairua, jümaa jüchonnii, jüpüshi, je'ijaasü sulu'uinjanain jia waneesia EPS jüpüla pansaainjatüin tü e'reje'eraakat jümüin, waneepiainjatüin jia, nnojolüin jüchotoonüinjatü müleka jükatajiraale jukuaippa sulu'u wane naata e'reje'erüle. Saashin tü karaloukta decreto, artículo 2, 1, 3 otta müsia 8, otta wane decreto único, müsü waneesia sulu'u sükaraloukta alijuna laülaayuu, sünülia decreto reglamentario 780 so'u juyakat 2016. Eere jiirakanain tamüin, waneesiainjatüin wayuu sulu'u waneesia EPS. Türa jüpülajatü ja'ijaakat jümüin otta jünainjee tiakanairua. Jünüiki jümüin tü EPSI-kat Anas Wayuu, eesü jümaa jünain aa'inmajirawaa jukuaippa jümaa jüpüshi wane'ewairü jukua. Anajüna aa'u natüma napü'üikana anaa. Doctor, muchas familias tienen dudas sobre la alimentación y el sueño del recién nacido. ¿Qué debemos tener en cuenta en estas dos áreas tan importantes? Wane asakiraaka nümüin toktotkai. Watta saalin ashii, eyüü, eekai jamüinjatüin nukuaippa nüküin chi jintüikai, nüküinka. Otta müsia sünain tunkatüin ma'i nia, jamüinjatüin nükalijünüin tunkataa, waneepiainjachin, achijinnajachin, watüjaweeka ma'i jaa'u tü piamasükat kasa ja'ijaakat ma'i we'rüin naa'in wane jintüi jemeliiwa'aya nia. Müsü tü asakiraaka nümüin toktotkai. En cuanto a la alimentación, la lactancia materna exclusiva es la base de la salud del recién nacido. No solamente alimenta, sino que protege contra infecciones, ayuda al desarrollo del cerebro y fortalece el sistema inmunológico. El bebé debe alimentarse a libre demanda, sin horarios estrictos. Sobre el sueño, es normal que un recién nacido duerma gran parte del día y se despierte varias veces para alimentarse. Siempre debe dormir boca arriba en una superficie firme y sin objetos alrededor, ya que esto reduce el riesgo de eventos adversos durante el sueño. Nünüiki toktotkai shi'ipaja tü asakiraaka. Tü nüküinkat wane jintüi, je'ijaakana shiainjatüin nüküin nüchira. Waneepia shia tü jünainmüinre tü aipiruakat kashi. Süka jamüin, saa'inmajüin chi jintüikai suulia wanülüü tü nüchirakat. Otta müsia, saa'inmajüin nikiiru'upünaa, sünouktüin tü nikiiru'upünaa, tü anainjachikat atüma nia, yala'ilainjachikat atüma nia, mapeena anainjatüin nikiiru'u chi jintüikai. Otta müsia, saa'inmajüin nia suulia watta saalii wanülüü nüle'eru'upünaa tü chiirakat. Müshiajese chi jintüikai anainjatüin tü nüküinkat, nüküinjatü eepünaweere nüküin, nnojotsü süpünüinjatüin süpüla ka'ikat, nnojo eepünaweekai nuchuntüin, nnojotsü asütünajatüin tü nüchirakat nuulia, nüküinjatü waneepia. Otta soo'opünaa tü atunkaakat, che'ojaasü maleeinjatüin nümüin chi jintüikai, süka jamüin ayurulaashi nia sünain tü atunkataakat waneepia. Eepünaa wayuu eekai nüchijiraain süpüla achuntaa tü niküinkat, süka jamüin che'ojaasü nümüin süpüla nütunkajachin waneepia. Wane kasa weirikana kamüin, iipünaamüin tü nikii chi jintüikai sünain atunkaa, nnojoishi wachitajachin suulia motsojuin naa'in. Otta nnojotsü eeinjatüin kasa nü'ünnaa ja'ato'u nu'ula suulia jamajüin nukuaippa sünainjee atunkaa. Machi nüchijiraale sütüma, nnojorule pansaain nütunkia. Chi jintüikai, eere wane kasa na'ato'ujee atüma, aka türa mi'iroui, wane kasa eekai kepisanain suulia suwatüinrüle apüna ainkuujain aa'in sütüma tia. Che'ojaakalaka, yu'unchine nu'ula nümüiwa, iipünaamüin ni'ipapa'a, nnojoishi wachitajachin atunkaa. Otta achujaainjachi, eepünaa nüchujaain sünainmüin tü aipiruakat kashi süpüla anainjachin, lotüinjatüin nukuaippa wane jintüi. Müshi toktotkai jümüin, niwairü mayuu otta walemüyuu. Después del nacimiento, los primeros días son clave para cuidar la salud de tu bebé. Entre el tercer y quinto día de vida es importante llevarlo al control médico. Allí, el personal de salud revisa su peso, alimentación, color de piel y signos que indiquen cómo está adaptándose al mundo. No esperes más, acude a tu IPSI primaria y garantiza un comienzo de vida saludable para tu bebé. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Süchikijee jemelin wane jo'uu saa'u apünüin otta ja'rai ka'i süpüla naa'inmajiraainjachin o'uninnamaatüinjachin maalü, süpüla sütüjaanajatüin aa'u wane'ewai sukua tü kasa e'nnakat nünain, naawain, niküin, nütapa'a, süpüshua'ale'eya. E'nnamaatüinjatü suulia nüntajüin sünain mayein nia süpüla nikerotüin sulu'u mma jeket, wane kasa jeket nüpüleerua joolu'u. Nnojo kama'ain pütüma, nnojo pa'atapajüin. Pu'unamaata sulu'umüin tü e'reje'erüle pejekat pünain süpüla pi'rüinjachin anain katüin no'u chi püchonkai. Jünüiki müin tü EPSI-kat Anas Wayuu, eesü jümaa sünain tü palajatkat nükalia wane jintüi sünain jemelin naya. Anajüna aa'uchi sütüma tü atüjüsükat süpüleerua anaa. Finalmente, doctor, ¿cuáles son las señales de alarma en un recién nacido que indican que debemos acudir de inmediato al servicio de salud? Wane chiiruajatkat asakiraa nümüin toktotkai, müsü yaa, süpüla kettaapa wane kasa süpüshua: ¿kasa wayuu we'rüinjatkat nünain wane jintüi süpüla wainkuuinjatüin aa'in nümüin chi jo'uukai jemelin waa'in nia süpüla wawate'eramaatüin süchin we'reje'erüin nia? ¿Kasa wainkuuinjatkat atüma waa'in we'rüle kasa nünain? ¿Kasa wayuu we'rüinjatkat nünain washapataainjatüin atüma süpüla we'reje'eramaatüin chi wane jo'uu? Es muy importante que las familias aprendan a reconocer los diferentes signos de alarma. Debemos consultar de inmediato si el bebé presenta alguna dificultad para respirar, respiración muy rápida o con ruidos, fiebre o temperatura muy baja, rechazo persistente del alimento, vómitos frecuentes, convulsiones, llanto inconsolable o si observamos o vemos que el bebé se ve muy decaído. También debemos estar atentos a los cambios en el color de la piel, como palidez, coloración azulada o amarilla intensa. Recuerden, consultar a tiempo puede marcar la diferencia en la salud del recién nacido. Nünüiki toktotkai, shiimüin che'ojaashaatüin nütüjaainjatüin aa'u jiakana, eiwa'ulikana kachon, wa'ajekenakana kachon, süpüla jiyaawatüinjatüin jaa'u jainkuuinjatüin aa'in ji'rüle wane kasa nünain chi jintüikai. Che'ojaasü jütüjaain saa'u jiakana, noushu na tepichikana, nei, nashi. Jiyaawatamaatüinjatüin saa'u wane kasa, ju'uniramaatüinjachin nia, müin aka ji'rüle wane jintüi maa kakuale naa'in, motsole naa'in, nüsale nüchiki asanalaa naa'in, kakuale ma'i tü naa'inkat otta kepisanale tü naa'inkat, nuushuule, jüshakajaale tü oushua naa'inkat otta niyouktüle ekaa, neetüle otta nüchechejaale sünainjee wane oushua. Ju'uniramaatüinjachin, nnojoishi ja'ajaa'inmajaka jümüin chi jintüikai. Otta ji'rüle pümüin malachonkai naa'in, nnojoire jaa'in nümüin, nnojoire niyaleraain, ainkuuinjatü jaa'in jütüma türa. Otta ji'rüle tü nütapa'akat, nütachonkat, naatajatüin shia, müin aka müle jepisiikai tü nütapa'akat, yuruwanaijakai naa'in, marioosole naa'in, süpüshua tia, ji'rüinjatü nünain wane jintüi wane'ewai jukua. Müsüjese ju'uniramaatüin maalü, nnojo jükama'ajüin chi jintüikai nipialu'u süpüla anainjachin nia, ji'rüinjachin nia watta ka'i. Müsü nünüiki toktotkai jümüin, so'u watta aka maa tü. Agradecemos a Franklin Sarabia, médico pediatra y experto líder en salud infantil de la EPS indígena Anas Wayuu, a Reinaldo Ipuana, nuestro traductor en wayuunaiki, y a todos los oyentes por estar conectados con Tú y Yo Hablemos de Salud de la EPS indígena Anas Wayuu. Los esperamos el próximo viernes para hablar de salud. Y recuerda que juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Anayaawatse joolu'u saa'u jaapüitpain tü pütchikat wane'ewai jukua jiakana walemüyuu wüinpeje'ewaliikana, niwairü mayuu chajanakana palaaima, uuchitu otta wopumüin. Saa'u jaapüitpain tü pütchikat sütüma tü a'walakajütkat pütchi otta müsia tü yootokot sütüma tü EPSI-kat Anas Wayuu. Anayaawatse chi toktotkai Franklin Sarabia, süka süpü'üya nia tepichi jaa'u tü nüküjakat wamüin süpüla wayaawatüinjatüin saa'u maa'ulu yaa. Soto jaa'in tü pütchikat jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa jüpüla anaa.